Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq tiqpov par puq ma. Guiqlanq huiqmir-a. Miqyaer nae aqduimaf-euq daefzir khoertav aqmyanluf hawteq hawpir-awr bosav naeqlaf-euq baqda mirnae, aqduimaf iqnan keuvni yadaef yajawr keuv-awr nae, Miqyaer-euq dawqpae taeqni aqduimaf yadaef yajawr nya-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu taqngaer, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha-euq daefzir khoertav Aqda Miqyaer nae maqhaw teq maqhaw pir lawnmr-aq, iqnan keuvni maqya daef maqya jawr keuv-a. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq lawnmr-aq, aqnymr-aq caer myanrlar-euq baqdanae caer yaeq-eu aryamq khawf tsaqlar, caer lavluiv-eu aryamq khawfni tsaqlar-euq baqdanae tiqpav na deuq lawnmr-aq, caer yaeq-awr nae ghaqnaq naqluf-eu paq tiqpav na deuq lawnmr-aq, caer baf bymr-awr nae caer diq luf-eu paq, aqgeu jeq janrluf khawf, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawr-awr nae bosav naeqlaf luf-ur laer noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf aryamq parya-euq lof-aer, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq lafkhoer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv-aq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 8, yawzaq 31-anr nae 33-anr keuvni mae. Nymr ngar gui ma. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, ghawqmya jeq-anr yadaq duidui taef-a. Tsawrmawq tsawrkhav deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq nae byaerdzae naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqcawq nae bisaef gar keuvni yadaq taef-a. Aerkhawf, smq nan nar, par ghof daeflar taef-a. Garkawv khoer aqyawfmaf-anr byacaevni aqyawf aerduq naeq-eu mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf-anr sheuqtsuif dov-awr uqdui dui-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr nanrghof ghof haw-awr, Beqtuvluv-anr daeq-awr aer-eu, Saqdaq-or, caev-awq. Nawq-euq nuinoeq teu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzeur yaf-eu Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq yawnymr nymr laer ghae-eu lafkhoer sharnoeq shar sawr-awr nae dzawgeuf lar ma. Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, khoer-euq maeqhu aqgeu jeq-eu garkawv pyeuflar taq-euq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae narhaq-euq mae. Aqyawfmaf tiqpu sair tiqpu le ngae tiqjawr, aqyawfmaf nae yamawr-euq tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur-anr aqgeu jeq laer kur-eu nga laer aernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, Nawr-aq, Yorhaq ircuf shawr-eu ghaq nga laer aernaeq-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, Nawr-aq, Erliryav nga laer aer-eu mae laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, Nawr-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer, Sanqpaq Yeqsur-anr tiq ghaq sair tiq ghaq heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr par narhaq-euq mae. Nawmaf lawr nae ngar aqsur ghaq nga laer aer nmr laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr aerkhof naeq-euq mae. Nawr-aq, Kali mae laer Sanqpaq Yeqsur-anr aerkhof naeq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Garkawv heukawv aqcawq tiq ghaq-ir taq janaeq-ir de laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer garkawv khoerkawv dzaghaq ngae tiqjawr, Yawzaq 31 lafkhoer khoernar laer aer-eu ardanq bae-eu dawq boftaq-euq mae. Aqgeu jeq pyeuflar nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqjox-aer maeqnaeq tsovnaeq nga laer aernar, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, ghawqmya jeq-anr yadaq taef-a. Tsawrmawq tsawrkhav deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq byaerdzae naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq nae bisaef gar keuvni yadaq taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, shir-awr nae smq nan smq mir byanlar nar, par ghof daeflar taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur ya'mr-eu gardeuq dawqtawvluf yawnymr nymr laer, yawzaq 31 heu-euq lafkhoer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq-aq, Miqyaer-euq Zaqmar aqyawf-aq, ghawqmya jeq-anr yadaq taef-a. Tsawrhaq deuq aqyawf-anr byaerdzae naeq-awr nae, aqyawf-anr bishir gar keuvni, aqcawq aqyawf-anr bae mrnaeq taef-a. Khoeruqtaf smq nan keuvlar nar-aq, parya ghofdaef lar mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, yawzaq 32 lafkhoer aqduimaf parhaw-aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq parmawr lar-eu nga laer aernar, yawzaq 32 lafkhoer aqjox-aer paraer taq-euq nga laer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, garkawv khoer aqyawfmaf-anr byacaevni aqyawf aerduq naeq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf-anr sheuqceuv dov-awr uqdui dui-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, aqjeq mirnae, garkawv heukawv heulof-aer pyeuflar nga laer aernar, khoer-euq maeqhu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, Kali mae laer Beqtuvluv aernaeq-euq mae. Kali mae laer aernaeq ghaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr parmaeq naeq-euq mae. Kali heughaq ghawqmya jeq yadaq taef-a laer, aqcawq nae byaerdzae naeq-awr aqcawq nae bisaef gar keuvni yadaq taef-a. Khoernar, smq nan keuvlar nar aqyawf par ghofdaef lar taef-a laer maeqnaeq-euq mae. Garkawv khoer-anr yagaq ngae tiqjawr, Beqtuvluv aqyawf nuikhanr maqshir-eu jeq jav mae. Beqtuvluv aqyawf aqjox-aer janr-eu nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr armaf armur lafkhoer nae sheuqceuv dov ghae-awr uqdui dui-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aqgeu jeq garkawv uf-eu maqsiq lawr. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav oeka-awr nae tsawrhaqzaq deuq kakhof-eu jeq zanya ni aqyawf-aq Meqsirya mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq deuq-anr uvlanr-eu ghaq, tsawrhaqzaq-euq Sanqpaq bigeuf-eu gharduq oe-euq mae laer Beqtuvluv noeq-eu paq. Aerkhawf ni, marmar ni Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq nae noeq-eu lof-aer maqngeur-a. Aerkhawf ni, ngar yashaq-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Aqcawq nae bi byaerdzae-awr, aqcawq nae bisaef gar keuv yadaq-awr, smq nan byanlar ngae tiqjawr, aqyawf par ghofdaef lar taef-a laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq yaf-euq mae. Khoernar, yawzaq 33 lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, Beqtuvluv-anr Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-euq mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Beqtuvluv-anr daeq-awr aer-eu, Saqdaq-or, caev-awq. Nawq-euq nuinoeq teu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nga laer Beqtuvluv-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqdui haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr bae aernaeq-eu ardanq bae-eu dawq aqjeq nga laer nar, Saqdaq-or laer aernaeq-eu mae. Caev-awq laer. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer Beqtuvluv nae sharnoeq luf-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, aermawf-eu tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq lafkhoer nae dovlar-euq jeq pyeuf-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae daeq-awr aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf sharnoeq hawsher. Uqshiqpaq ardanq bae ngae ngar aer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr narhaq ngae, nawmaf tawr, ngar-aq aqsurghaq nga laer noeq nya laer naeq ngae, ghaqkhaer Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq Kali mae laer aernaeq-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae aqyawf-anr bae panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, ghawqmyanr maqghae-aer aqjeq nga, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, caev-awq. Aqjeq mirnae Beqtuvluv aernaeq nga, nawq-euq nuinoeq teu-aq jeq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nga laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf paq-aer ghae-eu jeq heulof-aer jav-eu mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, mirtsaq heusiq-anr naef Saqdaq nae uvlanr taq-euq baqdanae, yawqnan yawqnavluf aqduimaf-euq daefzir lafkhoer naef Saqdaq murjur jur-eu jeq javlar nya-eu mae. Yawqnan navluf aqduimaf-euq daefzir lafkhoer naef Saqdaq aqduimaf-anr nuinoeq maqmuiq-eu jeq dawv anr nya-eu mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer gar mr-eu lafkhoer maqaer, Kalizaq armaf mur lafkhoer gar mrluf-eu aqyuif aqtsu deuq maqaer, maqngeur nar pudae lafkhoer jawrluf-eu puzaq daezaq deuq yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer, tiqkhaer larkhaeq taef-aer aqduimaf-euq nuinoeq heu lavpar nya mae. Aqgeu jeq nga, yawbae-aq, ngaq nae noeq-eu ngaq nae mr-eu jeq heu-aq, Miqyaer-euq jawrgar nae oe-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae bimr mawf-eu jeq pyeuf-eu mae laer nuijan-awr nae siqduq taq-euq khawfni, tiqkhaer larkhaeq taef-aer naef Saqdaq murjur jur-eu baqdanae, naef Saqdaq lavtsoeq-eu baqdanae, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur tiqpov taef-aer lavpar nya-eu mae. Teumirnae aqduimaf yanr-eu lafkhoer yawmuir paq-aer sharnoeq sharsawr nae daefkar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq deuq ghawqmya ghaq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq dawv anr nae Miqyaer gar mrluf-eu khawf jav mae. Iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur ni tsawrhaqzaq-euq nuinoeq noeq-awr nae Miqyaer gar mrnya mae. Teumirnae heu-aq maqtsaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer maqaer, aqduimaf Miqyaer gar mr-eu lafkhoer maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, aqduimaf yadaef yajawr ngae, yamr yashar ngae, ya ir yalar ngae, yangaeq yatmr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuinoeq-anr durni aqduimaf sharnoeq-awr nae mr kar-eu. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf daefluf-eu baqdanae, aqduimaf-euq nuinoeq taef-aer geuf-awr nae daefnya mir-a. Tiqpov-aq nar-aq, Miqyaer taf-aer siqnya dzaeq ma laer khawfni yawqhar yawqha noeqlar nya mir-a. Ghaqkhaer Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr uqdui dui-euq lof-aer tiqpov-aq nar aqduimaf heulof-aer khawf ghaenya mir-a. Aqjox-aer ghaenya nga laer aernar, Miqyaer taf-aer siqnya dzaeq-awr, Miqyaer taf-aer mrnya dzaeq ma, Miqyaer taf-aer bym dzaeq ma laer aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-anr maqghoe ni, Miqyaer nuinoeq maqanr ni aqduimaf daefnya-awr mrnya mir-a. Teumirnae aqduimaf yawkhav khav-aer yayanr-eu mae. Aqduimaf-anr yawqhar yawqha yawkhav khav-aer sharnoeq-awr nae yawqhar yawqha yapyaev tser haw-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq heu-aq Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf mir-a laq? Ngaq nae sharnoeq luf-eu jeq heu-aq Miqyaer nae sharnoeq-eu jeq lof-aer durler mir-a laq laer aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu mae. Aqduimaf pyaev tser haw paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf yawqnan navluf yawdaef daef ngae tiqjawr maqaer, aqduimaf Miqyaer gar lafkhoer Miqyaer gar mr ngae maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, yawqnan yawqnavluf aqduimaf nuima lafkhoer saqdaef saqnar mr-awr nae, aqmyanluf nuima-anr noeq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Tiqjeq nav mr-eu laer ghae maqaer, tiqjeq nav Miqyaer gar lafkhoer tafler-awr nae tiqjeq nav mr-eu laer ghae maqaer, tiqjeq nav noeqtsaev bawqtsaev-eu laer ghae ngae maqaer, heu-aq Miqyaer jawrgar nae oe-euq jeq pyeuf mir-a laq? Miqyaer-euq nuinoeq-anr dur mir-a laq laer aqduimaf naqbaf tif narhaq-awr nae ya'mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae pyeuf dzeur yaf-eu jeq maqngeur nar, pyeufluf-eu jeq maqngeur nar, aqnymr aqduimaf sharnoeq luf-eu jeq heu-aq Miqyaer-euq nuinoeq-anr maqdur, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nya laer aqduimaf-anr siqlar ngae tiqjawr, aqduimaf nuinoeq noeq-eu noeqpov noeqpar-awr, lavpov lavpar-awr, Miqyaer-euq nuinoeq-anr tsaqler ni, Miqyaer-euq nuinoeq-anr durni, aqduimaf sharnoeq-awr mr kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaeq-aer jeq, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, mirtsaq-euq garkawv taef-aer sharnoeq-awr nae daefluf-eu ghawqmya ghaq jawr-eu mae. Mirtsaq khoertav pyeufluf-eu jeq uvlanr taq-awr nae, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq pyurshuir myawqganq maqaer, mirtsaqzaq khar caw tae luf-eu jeq-anr caw tae caw tae-aer, khoer-eu maeqnan taef-aer daefluf-eu mir-a. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, mirtsaqzaq-euq maeqnan maqcaw tae ni, mirtsaqzaq nae khar geuf mawf-eu jeq, khar pov mawf-eu jeq, khar noeq-eu lof-aer aqduimaf maqnoeq ni, Miqyaer nae aqduimaf-anr binoeq mawf-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuinoeq aqduimaf sharnoeq-awr, Miqyaer-euq nuinoeq lafkhoer aqduimaf caw tae-awr nae yawdaef daef ghae kar-eu laer, iqnan ya narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq yawnymr nymr laer heulof-aer bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur.